Hello guys, welcome back to another thusim. Thusim thah ngai dinga hung kin ho jouse chunga kipa thu kahin seijin. Tunia thusim sei diu chu ahile, na khankho vang jingdai tui bang akang jeng tai, kiti na sei diu ahi. Apanna pat chai chan ngai din kahin tem uvin. Thusim na ngai nom ahile like bol din jong kahin temin, chule background music alui pa chu kimang lou ding ahitai. Ajeh chu copyright um ahi jeh a, hung kimang lou ding ahitai ti chu avel avel in kahin hetsah kit uvin ahi. Thusim na sei pan tau hite. Na khankho vang jingdai tui bang akang jeng tai. Sen neo va pat bolna tolpi sunga sen gol ngaiya kana nei jing ka haosate chanu, nungah lhingnu chu hinkhoa chenkhompi dingin deilhenna kanei tan ahi. Haosa le nomsa cha lheh tin ahoi lheh jengin, angou set in, adong kikhai hiu hiuvin vet nom nom a um jengin, kholgam mi jeng jong ahel a hung khoikolut abang jengin, hinlah kisen gol ngai to beh kana hi jeh lhon chun, aman ipi agel dem ti gel phalouvin, ngolpu keima chun haosate chanu lhingnu chu kana lungset doh tan, deilhenna jong kana nei pai ngal tan. Aman jong gelmo sam pon tin, eihethem in tin, chule lungset, ei lungset lou le ibola ei hiti homtho bol ding ham ti chu ka kinepna chu ana hi tan ahi. Hinlah sen gol ngai lungset changsa hi jeng jongle, aman vang lungset kachan thu kasei nikhoa kon chun, melma ho sangin ei the jo tan, ei gimbol lheh jengin, lungset hinkhon chu chanin ei khai sangin te tin kana gel himhim pon. Ama kangaina jeh chun kalekha sim jong jom pai thei talou. BA final year kasim lai hin kana chatvai lo tan ahi. Ama toh kihetkhel a kalungsetna lamlhung jou louva aum sang chun, thina lhankhuh jot ding kana ngapcha jo tan ahi. Lungset puldou jal chun kabungolna jong atam thim tan. Amanu kalungset thu haosaten ahin hedoh niu chun, kimusetna danin ahin gel uvin, kagap lheng u ahung somlha uvin, khosunga kon daldohna chan kana toh lo tauvin. Hichan khop chun kasen gol ngai lhingnu toh kakah lhon chu boina thimpi bang ana jingin, hitia lhaset le lungleng vaiya thi pai jing ding kahi tan, ahinlah thi pai jing sangin lungmonna neokhat beh akinei thei le tin, ju kana don jin, ganja kana chep jin. Hinlah ka first love, kalungset masat pen ahi jeh jong hin tin, lungin vang milna ding agel thei himhim pon ahi. Sen gol ngai milna dinga kingolsah hinkho kana man a, ju le sa, khamna thei jat chom choma kana kibolna chu hetman louvin kum 3 lang ana lhingdoh tan. Kakihet lou vang chun, katahsa le kalim le kamel jong ana kikhel lheh tan. Nidanga mi ngailut le homtho chang jing, houin dah agin le jo khamkhama Bible ja akah a jema houin lam jon jipa chu, mi jouse kidah le thetbol houin dah agin ja phatalou chu kana hitan. Jan khat chu lhavah jong a-emsel in, lhavah noiya chun angol bangin khosung lampi dunga chun kavah le, kavah len ahile, khosuh khotou jong hetheilou khopma kham kahi jeh chun lampi pama chun kana imut lhu tan, kana imimul den tan ahi. Kalupna mun chu kum 5 masanga chu gim neitah ana hin, thise umna mun dan ana hin. Chomkhat ka imu jou chun kahung khang tan ahile lampi pama kalup chu kahung kihedoh tan. Kagah dahdoh le kagal langa ngahmun in khat sethim dehduh chu kagalmu phatnin oltah in kakipatdoh in kajon phei tan. Hilai mun mongphung noi jing laiya chun vakom neokhat kijot pan ahin, mongphung noiya a-ong lai phabep khat munna chu waiting shed dan diu ngahmun chun kalutnin, bu sunga kem kido chunga chun ka lum tan ahi. Kho hephalou khop mai a ka imut pet chu ka lupna muna konin ka ni kilehla tan. Ka zukham val toh, ka thabei toh ka kilehla na muna chun ka imu peijal kit tan ahi. Khovah kon lam hin ol ol in ka hung lip zep zep tan, ka mang tabang, ka tah tabang hin thil nam se tah gim nam khat ka jan, ka hai a bing lheh jengin. Kang chan ka mit ka hah doh in ahile, van lama ahsi phedet det ho chu ka mu pil zem in. Ka hung kin khang in. Iti ka hi ham, hoiya um ka hi hitam tin ol tah in ka kigel in. Minute 2 jou don in ka hah sal in, ka malam ka vele, mihem tabang, sa tabang, thim del dul a lina lin khat chun eina vel vel in. Hoisela ka kom, ka vel ka vele. Kom gim nei thise umna mun, koiman jan le ana jot pa ngam louna mun ahi chu ka hin gel doh tan, ka ti mul a kilim in, ka ti a kithing in, ka ngoi lha jeng tan ahi. Hichi muna kon chun thi le thi, dam le dam tin ka thei top son ka hung kipat doh in ka jam pan tan. Ka thanei sun ka patna ka hung lhai tan. Chomkhat ka hung lhai jouvin, kicha tah a ka ga kithim hai le, ka umna mun mama ka na um nalai jin. Kidang sa tah a ka ga dah doh le, mihem tabang sa tabang chun eina dop sanga, tol ho phalouva ka keng ka na seh seh jo ana hi tan. Tu jan vang kei a dia ka thi ni hi tei ding ahi tai. A soh cha lou di mong mong chu ka hi tai tin, kigel lhahna ka nei tan ahi. Ka lungin ka gel in, tuni vang ka hinkho a kichai ni ding mong mong ahi tai tin, tom jong kitom ta louvin, ka mo um jing tan ahile. Ol chan tol a ei koi lha kin in, ei dalha tan ahi. Ei dalha jou chun kidang ka sa val behseh in, mihem hi itabang in hinkho mang jong leu hen, i thi kon i hamset pet le, Pathen tailou bel ding kinei poi ti chu kicheh tah in ka hin gel doh tan ahi. Thi le hin kikah sunga ka din sung chun phat hoi phat pha ka nei lai a ka kisa ngol dan jouse chu ka lungmit in ban nei chan a hung lang in, ka tahsa kum 26 lhin chan gei dama ka um vang chun kum 26 sunga ka thilbol ka um chan ho chu setna atam jo a ka na manchah tah jeh chun thi lungmonna chu ahahsa lheh jeng in. Achaina keijin, Pakai, chonse jong ka hin, kei ka vangset louva, thisia ka thi lou le, koi ham thisia thi ding? Hitabang hi ka to dinga lom ahi, hinlah, tua ka hinkhona lah le, tonsotna thina mun meidil ka jot ding ahin. Nikhat seh hijong le, ka heina hu na jop be le avang, na gam nom jona hinna lampi ka hin jot tei ding ahi tin, ka mang tabang, ka tah tabang in ka tao tan. Ka tao chai chun kho heta louvin athisa ma chu ka na hi tan. Ka hung khah doh le ka jet ka vei a mi ana dimset tan. Ka le amao kithong jeng in, ajeh chu, khosung mite le ka insung mite chun damdoh kit talou ding a, ka heina hu kichai ding chu ana mo vet tho jeng u chu ahi tan. Ka hung khah doh a kho ka hin het chun, an le tui ei nehsah ei donsah un, lou ijat ham khat toh ei nehsah kit uvin, chomkhat ka kichol doh jouvin, ol ol in ka hung kithou doh thei tan ahi. Kho ka hin hetna, tha le jung a kido toh kilhon in, Pastor pa kom ka che in, ka hinkho man dan ho, ka kisih dan le ka thilto ho ka sei tan ahile, Pastor pun jong, Pathen in huhhingna ka nei lou jeh a phat ei pe ahi dan, Bible mangchan ei houlimpi in, ken jong kigel nona athah in ka hin nei tan ahi. Pathen jal in Bible thua houlimna le taona ei manpi toh lhon chun, ka lungkot ahung kihong in, penthahna ka hin nei jin, ka kisem thah in, hiche nia kon chun thi jong leng hing ding ka hi tai, tin thi lungmonna ka nei tan. Kei jong ka tahsa le ka tha hung kido doh phat chun, mo um thei la a kihi deh pon. Toh ding dang jong ka nei deh lou jeh chun, ka pu nung ka na jui pan tan ahi. Ka pupa chu government natong officer, Indian Embassy a hin, lhagao mitah jong ana hin. Ama nung ka jui jin, ama assistant in ka pang in. Office work ka bol thei dol ho chun ka kithopi jin. Penthahna dihtah ka nei a, ka lampi Pathen anga ka lhut lut tah jeh chun, ka pu le officer dang dang ho lungset a ka hung chang to peh in. Chomloukah in kei jong appointment ei bol tauvin. Pathen jalin appointment ka hi jou hapta khat vel chun foreign tour che ding ahung hi pai ngal tan. Thina kokhuh a thoudoh kit talou dinga kigel tasa, Pathen hatna jala foreign gam mun chom chom a vale thei a ka um chu loupi ka sa valin kipana mitlhin hetman louvin ei hin chup tan ahi. Ahileh keima thusim ana koidoh u hitin, ka lungset sengol ngai thusim ana jom kit tau hite. Lungset kiti hin, hichana ka hinkho asuhlamvai jou ding chu gelphah le ginchat in jong kana neipon. Hichan genthei kana thoh lai vang chun o, lungsetna hi ahi tilou le, vannoi leiset a miching pen a kihe Leng Solomon jengin jong hilchetna bulhing ana peh theilou chu ka hin geldoh in, lungset dihtah vang hi alamdang tah ngei jin. Inchen khosah genthei kana hi jeh a, deiang lai lut joulou kana hi chu ka geldoh kom le, lungsetnan hao le vai khen poi, tia la ana kisa ji chu kilhepna phatah danin ka gel jo tan. Alangkhat a kei toh le atham jat chom chom jeh a foreign ka um sung chun, ka hinkho le ka natoh ho jouse khosung mite houlimna a konin Lhingnun ahin hedoh tan. Genthei le vaichat jeh a ka lungsetna jeng jong ana suhlamvai chu akisih lheh jengin. Nikhat duty kichai toh kilhonin ka room a kicholdo toh komin, inlama inkote phone bol ding kagot laitah hin, number hetlou khat in call ahungin, inkote toh kihoulou na asot thim tah jeh chun, kanu hi kit tei jinte tin call chu kathat in, kintah in kale call in, Hello, kati le, hitia hello kati jing vang chun eikidonbut vah pon. Koi hia, kithapi jing hen, balance liusah kaga tin, phone kathat kot laitah chun kiphalam tah o sopumin, he o mang, kei kahi e, kahung kitin ken jong, kei kiti chu koi hi ong, kati nahile, neiheimil hitam, ka o jong neiheimil jeng hitam, nahinkho le nalungsetna thichan khop a ana sulamvai Lhingnu kahi e, tin ahung kisei tan ahi. Chun ken jong katei kidang sana Lhing, kei tabang neihin houpi chu naphat pamai nasah lou ham, tia kadoh ahile, Lhingnun jong aseiyin, ahipoi e he o, phat chesa kou kit theilou hihen lang, twibohsa nunglo theilou hijeng jongle, nagel theile lungsetna neina peh chu navop jingna alai ding katahsan e. Ven, ken vang kahin lungset lou jeh ahipoi, chunle jo thusah a chonna chu kahin, kahin suhgenthei lo kha nahi. Kei jeh a nahinkho phat sotpi lamvai a thi le hin kikah a nana din lai jengin jong koima hetphah louvin lunggot in kana lhilonpi jinge, atia. Hitia Lhingnun eihin houpi chu kidang jong kasan. Eilhep hi khadim ham? Hichana chu eina lhilonpi le ipi bola khatvei chapeh jong eihung lhamon louva, tua hichan dinmuna kidin phatna eihin houpi hintem tin kalunggel chu akikalah lah jeng tan. Lungla kalungset ngalin, masang hinkho kageldoh tengle kathang atom kit jin. Hinkho vang anopna himhim aumpon. Ipi hile khatvei kihoupi kit himhim hen tin, Lhingnu houpi ding chu kaboipi jing tan. Sengol ngai kiti vang iti thangtom akiso vangin, mil jou din amel lompon. Lhingnu houpi ding kangaito laijin nikhat kanun eihin houpin, Boi, damsela nahung pot tengle ji neisah ding kahin tiu nahitai. Igenthei ihahsat laitah uva, bel ding neilouva, ikhova pat eihung kinodoh, nikhova ima jousea eina kithopiu napute chanu khu napa toh kahin phatsah nahi lhon e, ahin ti tan. Hiche pettah chun thulutna sem vang chu hahsa kasa lheh jengin, Lhingnu lah kalungset in kangai mama nalai jin. Alangkhat a la kagenthei lai uva eina panpi kapute ahina bana mi jouse seiset le kidah khophal hinkho kana man laiya, lhilung puma eina boipi jing kaneinu Hatboi jong kalungset kit ngalin, ipi hile Lhingnu toh khatvei kikim hou kit phot phot hen tin, amasa eihin call na number chu call tan ahile, numei khat ahin la in, hiche hi Lhingnu number hilou ham, hoiya che ham kahoupi nom e, lungset tah in hin tuhsah in kaga tile, Heumang, Boise kahi e ven, nahoupi nom Lhingnu chu, ahin tin aban seibe talouvin amoh thip den kit tan. Hiche pettah chun kalunggel chu Lhingnu hin alunggel genthei val jeh khat touva hi bol lou ding khat tou hi abol ahitadem, ti bou chu kagelin. Hichun kadong phakin in, Boise, ipi ti ham seijin, tia kano jing phat chun, nikhat ni mama chun aji nei tai. Ama nopthua che jong ahipoi. Ima jouse nahetthem ding katahsan e, ahin tin. Hichun kei jong kakipasal sah got hamham vangin, lungsung mitlhi kham jou louvin ahung tolsoh tan, ima seibe thei talouvin phone kathat tan ahi. Lhingnu puldou ban ni um thei louvin phat le nikho kamang jingin, Lhingnu chu la officer lentah khat toh kicheng nomsatah a um tan tin, gel jong eihin gel phatapon tin, kei ama ngaiya asun ajana ama puldouva kaum hi ipi phachom ding hitam tin, kei le kei thangtom kakithahpeh kit in, hiche nia pat chun ngai lheh jongle ngailou bang kisan hinkho kahin mangin ahile, kalunggel jong neokhat khat in ahung kikhel jep jep in, hah jongle athoh dan kahung them jep tan. Phat le ni achal jingin, kei jong inlam hung ding phat anai tan. Hitoh lhonin kakigo pan tan ahi. Inlang pot ding akihi jeh chun, sum phasah kaga kithot in, aiti jong kigel phalou, kachan pha dinga jong kana gel lou. Four wheeler asohthah penpen ana choh uva, in kajot ni le airport a insung miten eihung lah diuvin kavailhah tan ahi. Phat chu ahung lhungin, kei jong inlam jon din kakipatdoh tan, damselin Imphal airport chu kaga lhung tan ahile, airport kaga potdoh le, gal a pat kahet khahsa tabang khat in eihin khut jap in, kaga mupaiyin, koi hia, kanute hi hung lhung nailou ahi diuvem tia, sah le lhang vet puma kache jing laijin, gari Scorpion thahsat khat sunga pat kanu le kapa hung kumlhah lhon chu kagalmu tan, kintah in kadel jel tan, kipah le thanom tah in kakimuto uvin, gal a pat eihin khut jap chu koima dang ahipon, kaneinu Hatboi chu ana hin. Hatboi jong kadalhah lai toh te din ana hoi chom lheh in, lekha them ahina bana assistant professor ana kimu a, government lecturer ana hi tah dan thu kanun eiseipeh in, kipah tah in kagari thahsat chu kahin kitolin inlam kajon tauvin ahi. In kalhun jou lhakhat sung chu tu le be ho panhatna jalin golvah loupi tah chelha dingin ijakai suhtom ahitan. Hinkhoa Christian insung semkhom dingin Hatboi toh Pathen le houbung mite masanga kikhutsuina kanei lhon tan. Pathen panpina jalin inchen khosah jong akhangtou jingin, masang toh te din nomsatah chu akibang jeng tan. Alangkhat a Lhingnu in jong nomsatah in hinkho mang intin, cha le nao jong neitante ti chu kakinepna ahin, nikhat kihuilha toh kop in kangailut tah kasenji Hatboi toh kagari a chun kisem jolpit pet in shopping dingin kahung kikhodoh lhon tan. Bazar mun chom chom in kavah le lhonin, nilhah langin kile deh hi phatnin anme cho dingin, me kijohna kailhang lam chu kajon phei lhon tan. Ipi cho ding ham tia kadot lele laitah in kanung langa nupi khat in, hung lhon o, hung lhon kom o, hung cho lhonin, anche jong thinglhang jou lei langa ahi e, ahin tin, detdet ngailouva kaga kinunghei le, o, koima dang hilouvin, ka sen gol ngai Lhingnu ana hin. Kailhang muna Lhingnu mejoh ka ga mu toh chu, ka lu jong a bom tia pha jengin, ka tah ham ka mang ham ti jong ka dat mo, khan mo jenin. Kei chu thu chom hitale, Lhingnu jong chun kidang sa mama jong hin tin, ka mel a mu mu chun ka mai jong ve ngam talouvin a kun cha khe jeng ta. Hichun Hatboi chu lekha them ti ngel chu lungthim jong a themin, mi jong a he themin. Chabeh i don khom uva pha hilou ham, hungin chabeh ga don u hite tin, Lhingnu chu a puijin, hotel lang jonin, a hung lhon tan, ol tah in ka juiyin. Hotel a ka tou phat u chun, ken jong ka lung theh tanin, ahi poi Lhingnu. Officer thupi tah toh kichenga, na ha kilo sin a lom lom e. Na tahsa le na mel jong tehse na bang tai tia, tol le tah koma ka ga houpi le, ima sei masa sese louvin, a maiya lonthi long chut chut in kap pum pum in a hung houlimin. A houlim chu thip beh in ka ngai jin ahile, a jinei na a vangse dan, a jipa ju le sa a kichep jeh a, in chen suhsa um thei lou, a pohnat jeh a, a jipa toh kinah lou a, a jipan a hin tel doh a, jitha a nei thu ei seipeh in. Chule chapa khat jong a nei a, chapa khankho ding gelna bol thei pen tia Kailhang a anme a joh thu le, a chapa tuition fee ho jeng jong a pe jou lou jeh a, school a pat nodoh ahi dan ho jouse le, a nu le a pa kom bel ding ati le, amani phatsah a jinei vangse ahi jeh chun, a lhaset val jeh a hichan genthei a thoh vanga, a nu le a pa a bel nom lou ahi dan thu jong ei seipeh chun, keima jeng jong hetman louvin lonlhin ei hin donbut in. Chomkhat seh ka kihoulim jou u chun Hatboi, nisa jong lhum ding ahi tan, U Lhingnu jong a kihettup phat hitante, eini jong che ta hite ahin ti le, ka hung khanglam in, ka ga da doh le Kailhang a mejoh nupi ho jong ana kihettup lai tah uvin, keiho jong ka hung kipat doh uvin. Lhingnu lupmai lang ka jon uvin ahile, Lhingnu nu le pa jong bazar a dia hung Lhingnu kom ahin hung phapa dia a hung u toh ka kisuto chat uvin. Hichun enkam lom khat chu ka lang, ka loinu komin 5000 ga pe ti mo kati le, Hatboi in jong thupha lou helin a ladoh in, a pe toh kilhon in, nao school fee le a poimo khat khat in ana mang tan, na khankho vang jing daitui bang a kang jeng tai na tin, lungset um ka sen gol ngai Lhingnu. Dam sunga lou bang chul khom, a pah khom lou chu ihi mai tai. I bailo ding ham, chun le jouse lungmol jeh ahi mai e tin, ka gari ngahna lam ka jon phei lhon in, in lam ka hin jon lhon tan ahi. Hiti chun thusim jong a kichai jin, ahin ngai ho jouse chunga kipa thu ka hin sei. Thusim dang dang na ngah kit tau hite.